Kudangar malam ini apa pulang bola main? Ada yang memadahakan Jepang lawan Kroasia ya pulang. Nah, mun Jepang lawan Kroasia tuh pang, aku mendukung aja pang Jepang. Di situ ada Tsubasa, Hyuga, tendangan macannya gitu. Wakabayashi, One Piece, Ultraman, Mak Lampir. Cuma apa mendukung? Ulun pang dukungan ulun Perancis pang. Mangga. Apa dukungan pian, Mai? Tendang bola aja kiri kanan bebelok kaya ular tu nah. Pas dah kena kawan menendang. Oh, itu andalan ikam Mbappe itu. Sama aja. Tapi bila tetamu Mbappe kudangar buhan Perancis tetamu Inggris. Karena haratnya bubuhannya tuh bahari itu menjajah Inggris tuh. Nah, nah, yang andalan bubuhannya sendiri yang sudah bulik-bulik Arab, Qatar, Meksiko. Nah, bulik hari bubuhannya imbah nang tuntung pada lapangan main bola tuh. Ada baju bola langsung. Kada pakai pesawat, kada jua dangar bulik tuh bubuhannya. Baanu ja belayar pakai perahu nang halus tuh. Nah, bakayuh ja bubuhannya tuh. Masing-masing tuh. Eh, lagi jar ku. Ayo ja aku mendukung lawan aku aja sama lawan aku. Bujuran kah inya bajalan pakai anu perahu bakayuh-kayuh kaini? Ngeri banar. Ma, amun nang bubuhan ulun tu pang Brazil, ada Neymar di situ. Bubuhan Neymar tuh paharatnya ada di dunia. Inya misalnya menendang batis urang tuh, batisnya tu pang nang sakit. Kalaunya inya ditendang urang nah, ya batisnya jua sakit. Tapi nya pas hari hujan tuh nah, banaungannya di rumah urang, bakatok ngacil jar. Ada kah kopi jar, minum satumat jar. Tapi kudangar-dangar pang ini ujar ja pang lah jua bujur kadanya. Kada pasti lagi mendangar kabar beritanya tuh di aku pas menonton radio dah kalo. Neymar kan cedera kalo tuh imbah nang ditekel orang tuh lah, di-sliding orang, set. Anu jar, tim medisnya tuh kada sanggup, kada kawa maangkat, kada kawa maangkat lawan kada kawa maobati. Kudangar jar mencari anu, dongkrakan, dongkrak lawan gasan maurut jar. Apa, mencari peurutan jar kudangar tuh. Nah, inya terlalu anu pang, terlalu agresif mainnya. Nah, ya beliuk-beliuk udah inya anu menari jumba itu nah. Tubuh Neymar tuh anunya. Ulun dangar-dangar pang, inya tuh handak ke sini baurut, ada keluarganya jar di sini jar. Nyata tetamu pang. Bujur jar kisah ikam tuh. Tapi jar imbah tuh dangar tuh pulang handak belalah ke anu sana. Nang meleleh di kabun kurma aja. Oh, ada nah. Itu di gunung ulun. Oh. Itu anu, ulun pataki anu, patuknya aja nah. Ulun tajaki situ pohon nangka. Pohon nangka, pohon nangka. Pohon nangka, pohon nangka. Itu mana ulun ulah kotak. Jadi pohon nangka tuh bejijir kaya pohon sawit tuh nah. Oh, itu kah. Nah, di situ pang. Tapi kudangar jua imbah anu nih bubuhannya kada bulik kada pang langsung jar imbah nang Piala Dunia nih. Handak belalahan lo jar udah refreshing jar orang tuh. Unjun ke waduk lo jar. Unjunnya udah. Nah, handak camping ya udah. Inya munjun lo. Dapat iwak saluang. Diulahnya, dibawanya bulik. Diulahnya anu, apa namanya, dibuatnya di akuarium. Kayaknya apa iwaknya aja. Jadi iwakku dah paling anu dah, paling ganas dah. Iwak anu kaya di Amazon tuh. Astaga. Berarti di sana tuh kadada iwak nang kaya di wadah kita sini lah. Kadada. Iwak langka dah di seluruh dunia. Paling iwak anu, iwak apa namanya? Iwak anu. Iwak piranha. Ya, iwak piranha, hiu. Nah, itu anu lagi namanya. Iwak apa namanya? Lupa. Iwak nila tuh. Tapi kudangar itu nyaman jua jar di anu. Iwaknya tuh jar di sana buhan-buhannya tuh. Anu jua maulah masak asam. Dipais ya iwaknya. Ya dipais, ya udah ngerti jua. Diulah anu, kenapa ngarannya? Digarih. Nah, ulah anu, iwak wadi. Ya di iwak wadi, ya kudangar jua tuh. Nah, ya main di sini lo, Pak, main tali ya, Pak. Main tali, main banteng. Bantengnya pang mana? Tanjakan pokok. Tanjakan pokoknya. Anu, lo main suntulan, betul tembakannya. Di sana kita tidak paring. Nah, adanya di sana tuh bambu. Bambu di sana ada tuh. Kalau kita ada pada kita sini paring. Di sana tuh kadada paring, bambu. Oh, iya. Kalau di sini banyak paring, tapi bambu kan juga. Itu pang perbedaannya. Lawan mencari rabung, jago jua kudangar itu. Tapi rabungnya beda, rabungnya tuh harus kaya kayu, kaya getah tuh nah. Getah ininya. Ini harus dianu dulu, dimalamakan nang sekitar 7 hari 7 malam. Campurannya tuh lah, anu, limau nipis, uyah, uyah tuh langsung datang laut ambil. Nah, Banyunya jua lo dibuatnya. Tapi, Pak, minimal 5.000 liter mah buat di banyu laut tuh. Lawan banyu, lawan pasir-pasir itu kan dibuatnya. Ada kerang-kerang laut itu diulahnya anu. Tapi pang ulun dangar. Nah, diulah nang gasan mawadi itu bahan-bahannya. Tapi pang ulun dangar tuh pang bahannya tuh gula, petsin. Itu campuran. Iya. Supaya, iya itu. Supaya ada rasa-rasanya sedikit. Yang pasir laut tuh nah dikakut, dikakutnya nah, dikinyakannya serbuk. Lawan anu aja. Apa namanya? Cengkeh itu nah. Nah, cengkeh itu lah bubuhannya jua udah ngarep. Iya. Mau anunya. Akarnya tuh, akar cengkeh. Di dalam aja. Apa? Di dalam panci. Pancinya galbak ini nah. Nah. Bapak narki. Iya.